ꓪꓽ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓟꓶꓽ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓧꓳ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓧꓳ ꓗꓴꓸ ꓔ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓵˍ ꓓꓰꓽ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓧꓪꓽ ꓤ ꓞꓳ ꓤ ꓬꓲ ꓜꓴꓻ ꓬꓲ ꓟꓯꓼ ꓜꓴ ꓔꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓑ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓶꓽ ꓛꓳꓽ ꓕꓲ ꓛꓳꓽ ꓘꓹ ꓖꓴꓽ ꓡꓳ ꓛꓳꓽˍ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓧꓳ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓧꓳ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓥꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓠ꓾ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓘꓳꓹ ꓣꓴ ꓐ ꓡ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓠ꓾ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓧꓳ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓧꓳˍ ꓟ ꓜꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓜꓴꓻ ꓬꓲ ꓟꓯꓼ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓜꓴꓻ ꓬꓲ ꓟꓯꓼ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓔꓬ ꓕꓯ equality of human dignity ꓐꓯˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓷ ꓢꓰꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳꓹ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓣꓱꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓬꓲ ꓜꓴꓻ ꓬꓲ ꓟꓯꓼ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓒꓴ ꓞꓳ ꓠꓯ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓤ ꓑꓸ ꓤ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓥꓪꓸˍ ꓟ ꓚꓬꓸˍ ꓟ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓬꓳ-ꓦ ꓠꓴꓽ ꓞꓲ ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓪꓼ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓐꓴˍ ꓐꓰ ꓑ ꓫꓵꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓑ ꓫꓵꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓵ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓬꓹ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓠ ꓕꓲ ꓡꓬꓹ ꓙꓲ ꓔꓷꓹ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳꓹ ꓣꓴ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓐ ꓡ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓫꓳꓸ ꓫꓳꓽ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓞꓳ ꓤ ꓓꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓡꓬꓹ ꓪ ꓙꓵꓽ ꓪꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳꓹ ꓣꓴ ꓐ ꓡ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓔ ꓟ ꓙꓳ ꓡ꓾ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓙꓳ ꓡ꓾ ꓞꓳ ꓒꓴ ꓞꓳ ꓠꓯ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳꓹ ꓣꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓔ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓢꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓗꓪꓼ ꓙꓲꓽ ꓢꓴ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓘꓳꓹ ꓣꓴ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓔ ꓟ ꓞꓳꓹ ꓕꓲ ꓔ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓠ ꓬꓰˍ ꓟ ꓢꓰꓼˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ ꓐꓬꓱꓻ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳꓹ ꓣꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓸ ꓔ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓢꓴ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓽ ꓕ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓡꓯꓽ ꓡꓯꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓡꓯꓽ ꓡꓯꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓞꓰꓹ ꓐ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓳꓸ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿